Hello, welcome back to the channel. Hosa Kahani team laga director ase ami. Ami ke bishi manu huti thake, apni khan tu ki hoise, Hosa Kahani khan tu ek khan bi nokuri kile chari dise ena koi thake. Aru mohan bishi busy thakise. Aji tu bishi mon dukh laga video ena ekta ahise. Gana nohoile mohan act kuri thaka la drama etu khan nohoi. Aji tu ami khan charity video banai na ase. Ami khan la main actor apni khan dikhi thakibo, brother Chingmai, mohan la actor ase. Tai ke job sung treatment jai na brain tumor ase na paise. To mohan bishi, mohan group, mohan team to bishi mon to, mohan bi eku dibole na para khan ase, ekta ekta mane thukia na ase mohan sob. Hoile bi tai eneka dikha para to mohan mon ba kandi jai na. Aji to charity video eneka ekta banabo de koi na. Ami khan la channel first time ase to charity video. Aru etia tai logote treatment ja to youth pastor ase, ami khan la KBCM la. Kinika kinika treatment kurise, etu khan to sob tai kobole ase, etia hunibi. Hello, yate viewers khan kiman ase, apni khan sob logote, sobse age te Isor la morom salam janai di ase. Brother Chingmai, tai Hosa Kahani la singer aru actor thakise. Aru etia present tai KBCM youth te office bearers te thaki ase. Aji etu video bana tu apni khan la modot bishi laga para moi khan etu charity video banai ase. Kile koile tu 31st July te tai laga treatment tai loi kena moi Dimapur te jaise. Asol tu tai suku te sabole jaisile hoile bi luck biya kina kobo na kina kobo, tai treatment loa time te aste aste eneka jai kena bhabona na kura brain tumor he pai jaise. Etu karne tai laga result sob yate moi dhuri ase. Hospital tinta ke moi khan punjise, punja time te same kotha koise, alag option eku nai, khali operation lobole laga he option ase koise. Apni khan para tak to eneka operation lobi koa para kiman jabo koisile, 5 to 6 lakhs jabo eneka doctor khan para etu koi na ase, aru Guwahati te refer kuri na ase. To 5 to 6 lakhs bisaribole to asani la kotha nohoi. Financial bishi dukh pa para etia time bi olop late hoi jaise, hoile bi viewers khan apni khan la modot manga tu para tak apni khan 10 toka para shuru kuri na kiman tak dibo paribo, apni khan khushi para, morom para eneka dile, etu para he operation lobo koina moi khan ahi kena ase. Baba tu puila para muri jaise, aru last year tai laga ama bi aru cancer para murise. Aru family te tai laga age piche te sabole aru kun bi nai. Tai ekla ke hope kuri na thakise, hoile bi etia brain tumor aru pai jaise. Eneka hoa para circle of friends moi khan jama kuri na etu charity video tu banai ase. Morom kuri kena kiman jun para etu video tu sai ase, apni khan morom hath chari kena tai laga brain tumor tu joldi operation loi dibole kiman jun para sai ase, para tak apni khan laga condition hisab te respond dibo koina biswas para etu video banai ase. Aru apni khan la charity manga etu video banai ase. Morom kuri kena moi khan para ek jun para 10 toka 10 toka dise koile bi etu para he moi khan life bachabo paribo. Moi khan para brother Chingmai la life bachai di kena, aru tai etia society najana manu bi nohoi, bishi sal Bumainok te kam kuri kena aise. Etu KBCM church te kam kuri na aji presently tai office bearers te kam kuri ase. Etu para tai laga life tu loss kuri dibo mon nai. Morom para moi khan sob mili kena tai laga life tu bachai lobo. Tai laga result sob yate ase. Bishi deri noha age te etu tu phat loi lobi de koina Guwahati te refer kura etu ase. Etu karne etia bishi time naja age te tai laga brain tumor tu moi khan sob mili kena operation kuri dile bhal hobo niki koina apni khan logote request kuri ase. Moi khan sob mon mili kena 1 toka 2 toka hoile bi morom brother Chingmai laga life tu moi khan bachai lobo. Mura piche te story koi thaka tu bhal nohobo. Hoile bi etia kuribole time, thik time te pa time te moi khan sob mon mili kena action para jai kena moi khan Isor nam para life, ekjon laga life tu bachai lobo de koina apni khan sob logote request kura video banai di ase. Aru apni khan etu charity kute dibo koile toh youth pastor laga account apni khan ke scanner di dibo. Etu sai kena sob manu pra nijor nijor para laga condition te charity kuri dibi de koina apni khan ke request kura etu kotha janai di ase. Thank you. Tai ki koise etu sob to hosa ase. Moi laga self introduction olop di dibo. Moi Sowa Changle ase, Longjing area. Aru moi settle kura to Mon te ena koi ase. To kwa na baba nai, ama nai. To 2022-23, 2 years to moi ma lote Kohima te, Dimapur te, koina treatment jai jai na bishi dukh pai dise. Na, olop solop thaka bi khatam hoi kena, aro friend circle pra, aro najana manu khan tak pra bi koina bishi na toka poisa di bi modot kurise. Prathna ekla pra nohoi kena. Ena hoina mon dukh hoina thakisile, aro this time to etia youth pastor pra na, moi eneka dukh pai na ase. Etu pra, kun ke kina kobo na hoina ekdum mon dukh thakise. Hoile bi sorom nokuri kena, eneka charity video ekta banabo koina, apni sob osor te etu charity video ekta loi kena ahi ase. Kun pra 10 toka pra shuru kurina, 5 toka pra shuru kurina, kiman jun para toh modot kuribo pare, moi opor ena modot kuri dibi de koina, etu janai di ase, sob ke Isor para bless kuri dibi.